March ni 27, 2025, Ningani a ni a. Tukina Sabbath School zirlai ka rawn thawn chhuah tur hmun hi Khankawn a ni, khita Farkawn piah. Nimin khan Aizawl aṭangin kan chho va. Helai khawchhak tlang dung kal chuan Vangchhia Kawtchhuah Ropui tih te, Dungtlanga Lianchhiari Lunglen Tlang han tih te, khatiang hmun hrang hrang kha kan han tlawh a. Chuan Khankawn kan thleng a, tah hian Chief Dosanga lung an phun dawn a ni. Helai chheh vel lal ropui hi a ni a. Chungte chu kan han sawi a. Khankawna boruak a nuam khawp mai. A piah lawk hi Burma a ni tawh mai a. Khuan hawi vel pawh chak awm e. Tukina kan zirlai thupui tur chu thil dang zawng ai pawha inhmangaih tawnna tih a ni dawn a ni. Thil dang zawng ai pawha inhmangaih tawnna hi pawimawh khawp mai a. Hmangaihna hi dan zawh famkimna a nih chuan, thil dik lo te kan tih loh avang ringawt hian a famkimin Pathian dan kan zawm tihna a ni chuang hauh lo. Pathian dan kan zawm famkim kan ti ngawt emaw, hei hi hmangaihna zawh famkim a nih si loh chuan a dik lo a ni, a ti a ni. Pathian dan chu kan lo by heart viau pawh a ni mai thei, mahse, zawh famkim tur chuan Pathianin min awmpuina a ngai a ni tih zawng khan sawi ta ila a ṭha awm e. Hmangaihna dan hian chu chu famkimna Pathian lehkhabua tarlan a ni a. Thil ṭha lo ti lo turin thu min pe a. Thu min pe a ni ringawt lo va. Midangte hnena Pathian hmangaihna lantirtu thil te turin min phut tel bawk a ni. Midangte hnena Pathian hmangaihna lantirtu tur kan ni tih kha han hre chiang ta ila. Jakoba bung 2 chang 1 aṭanga chang 9 kan chhiar chuan, "Nangmah i inhmangaih angin i vengte hmangaih rawh," tih hi a ṭha a, a ti a. Tah chuan, "Mi thlei bik nei suh u," a ti a ni. "Mi hausa leh rethei te kha ang khat vekin en rawh u," a ti a. Hei hi Kristian tenna kan bawhchhiat fo mai pakhat a ni. Kohhranah pawh hian rethei bak ber deuh leh mi hausa, Pathian ram thawhlawm, a va ti, sawm pakhat leh thawhlawm dang han pe tam thei te hi chu kan dah sang duh viau. Chanvo sang deuh deuh a awm hi aw la, tin, Sabbath School zirtirtu, Sunday School zirtirtu tih ang zir zangah te a han dah awl khawp mai, an ti a ni. Ngaidam ula, hritlang kan chhar leh deuh hlek a. Tum khat chu kohhran lian tak pakhatah hian sawrkara thawk, a hlawh aia tam thawhlawm thawh ṭhin ni awm tak hi a awm a. Sunday School zirtirtua dah an tum a, an ti a ni. Ani chuan lehkha an pe a. E khai, hetiang chunga ka thawh chhuah loh. Ka hlawh zat aiin ka thawh a tam tawh tih in hria, ka ei ru tih in hre reng a ni. Heti chunga he hna zahawm hi ka thawk dawn a nih chuan, thil pakhat min tihsak ula, ka thawhlawm zawng zawng min kir vek ula. Tichuan, he Sunday School zirtirtu hna hi ka thawk ang e. Nuai tam tak a lo ni tawh si a, an ti a ni. Tih kha awm thei a ni. Jakoba hian khawtlanga hleih neihna thleng ṭhin hi a sawisel in mi hausa ten rethei te an rahbehna te hi an zah lo lutuk phei chu dam, a dem hle tih a ni. Mi hausa ten mi rethei te an chungah kan ṭawng khum fawk fawk mai a, nang mai mai te ka inti ni awm e. Hetiang chi hi Jakoba hian a duh lo em em mai a. Kan hausakna chhuang tur kan ni lo va. Mi chungtlak lara ṭawng ṭhin ka nih chuan ka sim a ngai a ni tih hi min zirtir a tum pakhat a ni kan zirlai hian. Tin, nangmah i inhmangaih, i vengte hmangaih rawh tih a nih tlat avangin, mahni chu ka inhmangaih theuh a ni. Chumi tlukpui chu vengte hmangaih tur kan ni. Vengte hmangaih hi har khawp mai tur. Mahse, chu zir turin min duh tlat tih kha sawi ta ila. Chatuan Nghahfak phek 722 leh 23-ah chuan, ti hian Zawlnei Ellen G. White-in a lo ziak a. Kan mihringpuite hmangaih hi a lei hrut zawnga Pathian hmangaihna tihlanna a ni. Kan mihringpuite hmangaih hi a lei hrut zawnga Pathian hmangaihna tihlanna a ni, a ti a. He hmangaihna hi chhungkaw pakhata mi veka min siam turin ropuina Lalpa pawh keimahni nen pumkhat ni turin a lo kal a ni. He hmangaihna hi chuan chhungkaw pakhat ni vek angin min siam a ni. Min siam turin a lo thawk a ni, a ti a. Lal Isua tlanna hian nang leh i vengte kha chhungkhat angin min tlan vek a ni tih kha kan zir ta ila. A zirtirte kalsan dawn zana inthlahna a sawi a. Keiin ka hmangaih che u ang bawk hian inhmangaih tawn theuh rawh u. Keiin ka hmangaih che u angin inhmangaih tawn rawh u. Isua chuan tinge tih kha, Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chutichuan a fapa mal neih chhun a pe a. Pathian chuan khawvel pumpui a hmangaih a ni. Chuan a fapa mal neih chhun kan sual tlan nan a rawn tir hial a nih kha. Khawvel hi Isuan a hmangaih anga kan hmangaih ve hunah kan tana a rawngbawlna chu hlen chhuah a ni tawh ang. Khawvel hi Isuan kan tan min hmangaih ang khan kan hmangaih ve chuan, ṭhenawm khawvel kan hmangaih hunah chuan kan khawvel hi a nuam tawh ngawt ang, zel a ngai tawh lo. Tala lian pui puia kan in leh lo kan kalh ṭhin te a ngai tawh lo ang. Chutichuan vanrama cheng tlak nun kan lo nei tawh ang a, a chhan pawh kan thinlungah vanram kan neih tawh dawn vang a ni. Ṭhenawmte kan inhmangaih dial dial a, khawvela kan unaute kan inhmangaih dial dial chuan, Kristiante kan nia kan inhmangaih dial dial chuan, hnam dangte pawh kan va hmangaih chuan, chutah zet chuan kan khawvel hi chenna tlak kha kan siam dawn a ni. Tunah chuan, a ni chan ai ei dan a awm em? Kan inti ran mai emaw tih mai tur hi a ni. Hei, Khankawn kawnga kan kal chhohna kawng a nuam khawp mai a. Champhai tun hma chuan Aizawl aṭangin dar rukah te kan chhuak a, Seling-ah zing chaw kan ei ṭhin kha a ni ngai a. Tunah chuan Champhaiah zing chaw kan ei daih mai. Kawng a ṭha em em a. Champhai chin hi chu ṭha nia nge kan ti a, mahse a piah lam kan kal a, kawng a te deuh na a mam zar vek mai a. A tinge tia kan zawh chuan, min bialtu Pu Ramthanmawia mi aw, ka sawi sual palh chu min lo ngaidam ula. Chu chuanin a bial hi min hmangaih em em a, kawng hi a ngai pawimawh a, a ti a ni. Kawng nuam deuhah min kaltir a ni. Khatiang theuh kha ni ta ila. Bial chhung hmangaihtu theuh ni ta ila, Mizoram kawng hi va nuam dawn em. Hei Lungleiah ka va zin a, Kanghmun thleng chu nuam khawp mai. Kanghmun piah lam Lunglei chan ti mai ang. Lunglei district chin nge ni? A chhe em em mai ni. Kawng khuar chu an hnawh ve bawk na a, tikhan kan sawt phei bawp bawp mai a. Champhai kawng erawh chu a ni lo, kan mam zar zar mai. Ram hmangaihtu, bialtuin min hmangaih ni an ti tlat mai ni Champhai lam chuan. Lunglei lam pawh ṭan kan lak ngai mai thei ni. Khawvel hi Kristan a hmangaih anga kan hmangaih ve hunah vanram cheng tlak kan la ni dawn tihna a ni. Kristan khawvel hmangaih anga kan hmangaih hunah vanrama lut tlak kan ni dawn ni tih a ni chu. Isuan amah zuitute chu aman anmahni a hmangaih anga anmahni pawh inhmangaih tawn turin min duh. Isuan inhmangaih tawn turin min duh a, inhmangaih tawn theuh a nih chuan, chumiah chuan mi zawng zawngin ka zirtirte a ni tih a hria ang. Nangmah hmangaih lo deuhtu hi tawng tawh em? Isua zirtir a ni lo, a ti a ni chuan. Kristian zirtirna hmangaihna a pawimawh em em chhan chu amah Pathian hi hmangaihna a nih vang a ni. Johana ziakah kan hmu a. Pathian hi hmangaihna a nih vangin inhmangaihna hi a pawimawh em em tih kha tuna kan zirlai chuan mi zirtir a tum a ni a. Chutiang chu a nih vangin Petera pawhin hetiang hian min lo hrilh a, eng dang zawng aiin inhmangaih tawn uar rawh u, hmangaihna chuan sual tam tak khuh si a, a ti a ni. Kan inhmangaih tawn chuan sual tam tak kha kan inhmangaihna avang kan inkhuh bo sak a, kan intheihnghilh sak ang a, chuan kan hlimin kan lawm tlang tawh ang a, vanram tafual kan chen a ni ringawt dawn a ni. A ropui hle mai tiraw. Chuvang chuan ho, vengte, ṭhenawmte, khawtlangte, ramte inhmangaih tlang ila, mi chan ai ei tum loin, a keimah zawk hei hi khawnge kan dawm kang teh tih rilru pu vek ila. MLA ten mahni bial theuh ngaihtuah ila, e, ka in ka building ai chuan kalkawng hi tih theuh ni ta se, a va nuam dawn em. Chu chu kan zirlai mi zirtir a tum a ni. Keimah ei, eng nge ti kha Mizo ṭawng mawi deuh kha, ei bil thi thi an tih ṭhin kha. Mahni chauha neih tur a ni lo. Midang tan i thawk ang u. Lalpan kan zirlai, kan zatan mal min sawm sak rawh se. Amen.